Ti vi kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn mlam klăm rơsơbat anai, kâo kiăng ră thâo hrŏm tơ̆ pran jua abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta tat ƀar lŏn tơnah. Kiăng hmư̆, laih anŭn tơlơi kâo pơhiăp, laih anŭn tơña kơ thôn trưởng, anăn ñu Rơmah Jrik. Jing Rơmah Jrik anai, jing ñu plơi Tao Ôr, xã Ia Rong, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Laih rup anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn hmâo tum hrơi kăm rơgao, laih anŭn kâo hmâo pơhiăp hăng ñu. Yua dah kâo hmư̆ kơ lu phung ƀing djuai ania kơ ƀing ta, đuaĭ lui amĭ ama, đuaĭ lui ơi yă, đuaĭ lui plơi pla, đuaĭ lui lŏn čar kơ ƀing ta. Rai truh pơ čar Thái, rai truh pơ čar Kur, rai truh pơ đơđa nao pơ Canada, laih Finland, ƀiădah anŭn wơ̆t čar America. Yua kơ kơnuk kơna, chính quyền Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ngă tŭ juă, ngă sat tơlơi đaŏ, laih anŭn taih čăm, laih anŭn prah prang, lui bơnai, lui ơi yă, laih lui amĭ ama. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah mông anai, kâo kiăng pơdah đĭ, hă tơlơi pơhiăp kơ kâo brơi kơ abih bang ană ƀôn sang kơ ƀing ta, djŏp anih anŏ, kiăng thâo krăn pô anai, jing ñu anăn ñu Rơmah Jrik. Laih tui anŭn mơ̆n, hơgĕt ñu ngă kơ ană ƀôn sang đưm đă ră hlâo tih, ơ met wa ayŏng adơi, ñu ba pôlis, ƀing chính quyền Cộng sản Việt Nam, laih mă krư̆, laih anŭn taih čăm kơ ƀing phung đaŏ kơ Ơi Adai ƀing ta. Rup anŭn mơ̆n mông anai, rơkâo kơ ƀing ta krăp hmư̆, hơgĕt ñu pơhiăp hăng kâo, laih anăm lui ôh, laih hmư̆ tơl abih, tui anŭn ƀing ih či hmư̆ hăng mơnơ̆ng. Hiam drơi jăn mơ̆n hrơi anai wa? Hiam drơi jăn mơ̆n anai lah, tơlơi sep tơ̆ng anai, lŏn sep tơ̆ng lah. A, djơ̆ laih wa. Hă? Thâo mơ̆ kâo a? Kâo plơi Tao Ôr lah. Ơ, hiăp anŭn lah plơi Tao Ôr lah. Sui, sui ih ƀu hmư̆ ôh lĕ, ih wơr ôh lĕ. Ơ, sep anai, lŏn sep anai, hiăp ră lah. Hăm. Ƀu rup ih anai. Camera kâo tŏ ih wa, camera kâo răm hă? Ƀu rup ih anai. Hiam drơi jăn mơ̆n hrơi anai a? A, hiam drơi jăn dah. A. Hiư̆m pă? Wa pĕ phe a? Pĕ phe kơ jăn anai, pĕ phe kơ dơ̆ng. Hơi, dah wa tŏ phe mơ̆? Ƀu mă phe. A. Dah, sep. Dah, mơ̆ng pran. Hiư̆m pă lĕ, anai ta dŏ Việt Nam ƀing ih wa? Ƀai, ƀai dŏ pơ lĕ anai. Kâo dŏ čar Kur lah wa. Thái Lan em? A. A. Gĕt anai, ngă gĕt Việt Nam dih. Kâo hơget wơr mơ̆n dah? A. Kâo hơget wơr mơ̆n dah wa dah? A. Tháng 12 em Việt Nam. Hăm, kâo thâo lĕ. Ană ƀôn sang tơlơi anŭn, lĕ ih ngă thôn trưởng wa, djơ̆ mơ̆ hăm? Ơ, ơ, ngă thôn trưởng wa. Pơ hiư̆m pă, hiư̆m pă lĕ anai, pơ anŭn lĕ wa, ih huă yua lăng ƀing đaŏ, huă lăng su ju kơnăl wa, ƀing anai đaŏ ta pơ anai gah tring anai nè. Kơ lĕ lăng su kơ lĕ anai, kơ đaŏ, kơ lĕ, anai kơ đaŏ hiam anai, kơ đaŏ lĕ kơ lĕ. Ta Tin Lành Việt Nam, Việt Nam anai. Jing kâo hmư̆ mơ̆n lĕ ƀôn sang ta ñu ră ruai brơi kơ kâo nè, yua dah tơlơi anŭn, jing tơlơi anŭn ƀing Jrai ƀai ta mă bruă pơtih nè. Jing ñu lĕ lu lăng su tơdruă ta, taih pŏk ƀing anai đaŏ kơ Ơi Adai djơ̆ mơ̆ ƀing, pơ ƀing ih tih anai tơlơi anŭn truh hă? Djơ̆, ƀlŏr rai, ƀing ñu ƀlŏr rai, hmâo dah, hmâo taih, hmâo gĕt dah, hmâo dah. Ơ, kâo ngă khăp rai, ƀing ñu ƀlŏr rai. Anai, tum tơlơi hiăp sĭt mơ̆n wa. Ơ, sĭt, ơ. Kâo hmư̆ anai, ƀiădah anai pơ yơh kâo lĕ kơ gĕt wa hă, ƀiădah anai kâo lĕ kâo hmư̆ sĭt nè. Yua dah anai rĭm čô kơ ană ƀôn sang ta pơ plơi pla tih. Wơ̆t hăng djŏp anih anŏ kơ ƀing gah Čư Pưh ƀing ih nè. Ñu lĕ plơi Tao Ôr, jing ñu anŭn kâo ƀu thâo anăn ih lĕ, yua dah anŭn ñu lĕ anŭn thôn trưởng mơ̆n Jrik anai, jing ñu lĕ anŭn ngă sat kơ phung djuai ania dih. Sĭt mơ̆n tơlơi anŭn hă, ƀing arăng hiăp anŭn hă. Ƀlŏr rai dah, kâo ƀu Jrik pơ anai, lĕ ngă sat, ƀu ngă sat ôh dah. Hăn hă. Ơ. Hiư̆m pă lĕ ih ră lăng anai tơlơi anŭn, ană ƀôn sang ta đaŏ Ơi Adai pơ anŭn, hiư̆m pă lĕ, ră anai. Đaŏ, đaŏ kơ păn. Đaŏ kơ tơpul Đêga nè. Đêga, thâo ƀing ñu nè, hmâo jơnum, hmâo gĕt ôh pơ anŭn. Hăn nè. Ơ. Tơ hơi lĕ anŭn, hmâo sang Ơi Adai kơ yua anŭn mơi, ră anai hlăk giám sát hiư̆m pă, đa tơlơi truh kơ ană ƀôn sang ta pơđun anai. Pơ anai mơ̆, ƀôdah ngă sat mơ̆ hơget ôh ta. Ƀing ñu đuaĭ, đuaĭ yua pô ñu đuaĭ, mơ̆ rŭk nao mơ̆ ngă sat kơ ñu. Ok. Pơ anai, kâo ƀuh tơ̆ng anŭn pih păng bruă anŭn, kiăo tui ƀing ană ƀôn sang ta ră ruai pơ kâo anai anŭn yua tơlơi anŭn, ƀing kơnuk kơna ngă sat yơh, jing tui anŭn yơh ƀing ñu đuaĭ, sĭt mă tơlơi anŭn anai. Kơ đô ƀlŏr rơ̆. Samơ̆ ƀing ñu ƀlŏr hă, dah ih ƀlŏr? Ñu ƀlŏr lah, ƀing ñu ƀlŏr pô ngă sat yơh, ƀing pô anai mơ̆ng čơ̆k ngă lah, čŏk anai lah. Ha. Anŭn yơh lah. Mơ̆ kâo ƀu tiết lộ anăn ñu. Samơ̆ lĕ bằng chứng anŭn. Anăn anai, anai, anai. Anăn kâo hă? Ơ. Anăn anai kâo, anăn kâo lĕ pơđông hiăp tơlơi Jrai. Jrai anăn anai lĕ anŭn. Anăn kâo hă? Anăn kâo Wơn. Hă? Wơn. Wơn. Ừ. Phung hơget? Phung Ksor. Ksor Wơn. Plei pă lĕ, chia sẻ plei pă lĕ? Plei Hang Ring. Hang Ring, ha. Lĕ anŭn mơnuih ngă sat, lĕ pơ anai mơnuih ngă sat ôh, dah ƀing ñu ƀlŏr mơ̆ đôč. Jing yơh tơdah lĕ hiam yơh, yua tơdah lĕ anŭn wa ƀu hmâo ngă sat ană ƀôn sang. Samơ̆ tơdah lĕ wa lĕ hơdơr kơ lĕ ană Jrai wa, ană ƀôn sang wa. Biă dah anŭn hơdơr kơ lĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo ơi yă ta, Jrai ƀai ta, samơ̆ kâo kiăng pơtă kơ tui anai wa. Yua dah anŭn ih ngă thôn trưởng anŭn kâo lăng kơ lĕ ană ƀôn sang ta pô. Yua kơ ta anŭn, đưm đă ră hlâo tih anŭn ană Jrai ta, ană Jrai ta. Wơ̆t ta djai brŭ lĕ ƀing ană Jrai ta, anŭn čŏk ngui kơ ta. Tơ ih mă bruă cách mạng, ih mă bruă anŭn ƀing xã, ih mă bruă ƀing huyện, ih mă bruă công an hơget anai tih anŭn, tơl hrơi ta djai, ñu ƀu hmâo wai lăng kơ ta ôh. Ană Jrai ƀai ta mơ̆n anŭn mơyut, brơi braih kơ ih, brơi prăk kơ ih, ƀôdah anŭn hia hrŏm ih. Ƀing công an anŭn čang kua ñu plư kơ ană ƀôn sang ta, pơjuă tui ta, pơdjai tui ta, tui ƀing Đêga kơ anŭn hơget lĕ gơ̆ đaŏ anŭn hơget lĕ gơ̆ soh lĕ. Gơ̆ đaŏ Ơi Adai, leh anŭn gơ̆ kiăng hmâo tơlơi rơngai, yua hơget lĕ lŏn čar, lŏn čar anŭn pơ Việt Nam, pơ lŏn čar ñu ôh anŭn. Ơi yă ta đưm đă ră hlâo anŭn pơtao Jrai ta. Samơ̆ ƀă tơ̆ng kâo ih hmư̆ hă tơlơi kâo pơhiăp anai ƀă ñu mơ̆ng pran jua ih hil ƀă kâo lăng hă. Hil, hil, hil hă ta hil. Pran jua kâo ră, kâo pran jua kâo ră. Yua anŭn mơ̆. Yua hơget lĕ, đơ lĕ, yua dah anŭn, ih mơnuih sa, ih ƀu hmâo đaŏ ôh. Mơnuih dua lĕ, ih anŭn kiăo tui cách mạng, lĕ mơnuih klâo anŭn, jing klâo anŭn kâo đaŏ Ơi Adai, kơ tơpul Đêga, yua tui anŭn mơ̆n ƀing ta ñu phara phara, neh. Tơdah ƀing ih pơmĭn lĕ, mơnuih Đêga anŭn lĕ, mơnuih anŭn, arăng lĕ mơnuih FULRO. FULRO anŭn, đa đa lĕ pơdjai mơnuih, đa đa lĕ anŭn, ngă sat klĕ dăp, samơ̆ FULRO ñu tơgŭ đĭ kiăng klaih rơngai mơ̆ng tơlơi Yuan ngă tui juă ană ƀôn sang kơ ñu hmâo ngă sat kơ pô hlơi ôh tui kâo mĭn. Samơ̆ tui ƀing cách mạng ƀing ih anŭn, yua taih ană ƀôn sang, yua ngă sat kơ ană ƀôn sang. Hiư̆m ƀu ană ƀôn sang kơ ƀu đuaĭ hă? Ƀu, ƀu yua taih hĕ, ƀu hơget ƀu, ƀu anai ƀu lĕ yua taih hĕ dơ̆ng. Tui kơ anŭn mơ̆ năm 2000 tui anŭn, yua soh ƀing Jrai ta pô mơ̆n kơ lĕ. Hiư̆m pă? Ƀu ngă. Ƀing Jrai ta ngă, hiư̆m pă năm 2000 soh ƀing Jrai ta. Jrai ta lăp anŭn ñu nao biểu tình pơ Gia Lai anŭn. Hiư̆m pă lĕ, năm lĕ kơ anŭn hơget soh ƀing Jrai ta anŭn ur krao lăm anŭn hă. Ur krao mơ̆n anŭn, aju ur krao. Hiư̆m pă lĕ, tui mơ̆. Arăng lăp sang ta, pơ anai arăng lăp pơ anai ta, anŭn anŭn, aju anŭn anŭn. Yơh, ih lĕ anai. Central Highland of Vietnam, that's mean like, pam ñe, kâo hiăp kâo mĭn, biă dah ñu anŭn lĕ, cái đó là người ta nói là không phải là đất nước của Việt Nam, Vietnamese, Việt Nam mà Yuan á, tức là từ Hà Nội, còn bác á, là từ Plei Tao Ôr, chứ không phải là từ Hà Nội hay là từ Sài Gòn. Bác phải hiểu điều đó. Ở đây là người ta nói là người dân tộc Gia Rai. Mặc dù bác là trưởng thôn hay là bác là làm trong cơ quan chức nhà nước gì đó, người ta gọi bác là vẫn là dân tộc. Trong khi đó là 30, 54 dân tộc. Trong sách địa lý lớp 11 họ viết như thế. Nếu mà bác hiểu cái điều đó, nếu mà bác cứ đàn áp người dân mà đi theo đạo á, cái đó là bác suy nghĩ lại đi. Bởi vì cái đó là bác làm sai hoàn toàn với luật Liên Hiệp Quốc. Ƀing ñu, ñu nao ti ñăp ñik la pơ plei ur rai, mă taih mă ngă sat ñu. Nah, nai kơ anai, huai ƀuh, huai ngă sat ñu gih. Čŏk dih. Pă, pă mơnă. Hello. Đuaĭ, kơ lĕ ñăm mơ̆n. Kơ tơdah lĕ ăn ba đuaĭ, ăn ba đuaĭ ñăm, đuaĭ dơ̆ng ñăp ñik, lĕ mơ̆ng thun ñu gĕt ngă sat ñu taih. Hơnă. Ñu kơ ƀô̆ yơh ôh, mă thôn yơh ôh. Hơnă, ih nao ba thôn, ba công an taih ƀing đaŏ kơ, anai hing kơ ƀu la pơkŏ. Ba taih, ba thôn, ba taih đaŏ ƀôn. Ba. Ča, ñăk kơ ƀing gih ñăk yơh ôh. Yơh. Ba taih, ba taih. Nŏng lŏ, nă čih hŏ, nă čih hŏ. Kâo. Yua nă čih rĕ, nă čih rĕ. Kâo hiăp ča, wa. Ih hiăp ča, ih thâo kâo yua ƀu hiam. Ră mơ̆ng ngă sat, đuaĭ gih pô, gĕt gih pô, nă ñăp. Sat kơ mơnĕ. Nă, kâo ăn dơ̆ng, nă pĕ, nă pĕ. Ƀing nă dơ̆ng, ƀing nă dơ̆ng. Ta, ñăp tam, ƀing gih rŏn. Ƀing gih nă pĕ, nă mă nă, ô. Hơnă. Mă nă čih hŏ, pĕ, pĕ, ô. Hơnă. Nhà nước không cho phép dùng Tin Lành Đêga, Tin Lành, đã Tin Lành miền Nam thì nhà nước cho phép. Thì đó, thì đó, chính điều này á, chính điều này bác mới sai lầm này. Sai lầm cái gì? Sai lầm á? Chính điều này bác mới sai lầm này. Hiăp Jrai. Nè, wa soi nè. Ok. Ča, či anŭn. Ča, wa taih nă, wa, ƀôn sang ăp nè. Wa, nă, taih ča, wa, gĕt mơ̆ng gih ƀlŏr, mơ̆ mơ̆ng gih anŭn. Mơ̆ ƀlŏr, ih ƀlŏr, ih ƀlŏr kơ cách mạng, ih mă ƀlŏr, cách mạng, ih ƀlŏr. Ih ba nă nao ƀing Jrai, kơ pơdŏng hiăp Jrai kơ pih bang kơ ƀôn sang. Mì lại nào lại là lèng plei bla đấy. Plei plei lại tay mang plei bla. Ambo ñam biă ñăp ni. Mui sang bi pô đa tin lăt ni, ih lai kơ lĕ mơ̆n lă. Ok, tơdah ih kiăng nao pap kơ, nao pap plei ring ti. Kơ ră anai kơ yam sat ƀing ih. Tơdah ƀing ih ngă soh yơh. Ƀing ih ngă soh yơh, kơ plei Patel, kơ plei Pă kơ či anăn kơ ƀing ih. Nă biă. Sep nĕ ra, sep lu ra đuaĭ la. Kơ ñăp čŭp la mơ̆ng thun mơ̆ng gĕt la ñăk la taih tui juă ƀing ih ni. Mâo taih gĕt đuaĭ gĕt pô, gĕt pô ñăk đuaĭ mơ̆ng plei. Gĕt đuaĭ gĕt pô đa gih anai anai. Gih hă sen gĕt pô. Gĕt pô la mơ̆ng sang mâo ñu gih anŭn. Hơnă. Hơnă. Mă kơ nă taih anŭn, ră mơ̆ taih gih yang. Hơnă. Tăm yang. Yua dah anŭn kâo hmư̆, kiăng tơ kâo hmư̆, lĕ, yua kơ arăng ngă sat, yua kơ ƀing ih ba nă ƀing công an, ba nă ngă sat ană ƀôn sang, lĕ anŭn, lĕ pul đaŏ Đêga, lĕ đaŏ phản động, lĕ đaŏ khủng bố, yua mơ̆n hă? Ƀu djơ̆ hmâo, djơ̆ hmâo, djơ̆ sang yang anŭn. Ƀing công an kơ ră, ƀing gơ̆ ta en. Đaŏ có bao mà học bài nhá. Ok. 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 Yêu cái bần bần lại hả? Cái lẹ là cái là có cái tọt cái là sẵn giang có tọt cái là bọc là nó tọt gì ra một cậu. Ok. Kơnh kâo đĭ nao dêh, ƀiădah anŭn tơ păn mông, ƀiădah păn mông kơ kâo nao pơ sang ih hŏ. Kơnai wa, ñu en, kơ ƀing ngă soh hă anai. Ok. Kơnh kâo điện nao công an tỉnh Gia Lai, leh anŭn kâo tơña la kơ ñu hiư̆m pă ñu ră pơ ƀing ih, lĕ thôn trưởng ƀing ih ăt hă ƀu ăt.